अरे रुको, इने आओ। अरे अरविंद रुक, क्यों रे, गैस सिलेंडर की टंकी मिल तो रही नहीं है और तू इतनी बड़ी टंकी लायो कहाँ से? कहाँ से लायो? अरे बस तुम पूछो ही मती, कितनी मेहनत से लायो मैं इन टंकी के। अरे तो दादा हमें बता दे कितनी मेहनत से लायो, एक एक टंकी हम भी ले आएंगे। हाँ हाँ, हम भी ले आएंगे एक एक टंकी। अरे दादा जी, टंकी के मैं कैश नहीं लेकर आयो, फाइनेंस से करवा के लायो है। क्या? अरे दादा, ये टंकी कैश में तो नी बहुत महंगी आ रही है, इका लिए मैंने एक फाइनेंस करवा ली, अब महीना की महीना किस्त भरता रहूंगा मैं। अरे वाह यार अरविंद, ले गैस की टंकी उतार दे, थारे वजन लगतो होएगो। वाह यार अरविंद, हमें तो 15-15 दिन हो गया यार, गैस की टंकी मिल ही नहीं रही है, और तू गैस की टंकी ले आयो, बहुत बड़ी बात है यार। इनी बात पे तू नाश्तो करवा हमें यार, क्यों विशाल? हाँ, और नहीं तो कई। पर अजय भाई, हमारे पास में पैसा तो है नहीं यार, जब तो मैं गैस की टंकी को फाइनेंस करवा के लायो। अरे कई यार अरविंद, तू भी पैसा के जिंदगी भर रोए यार। उठाओ रे गैस की टंकी, चल अंदर। अरे हमारी बात तो सुनो। अरे चल। कई खाओगा? मंगा, बुलाओ सही भैया के। भैया। हाँ भैया, हूँ कई के लगा दूं? एक काम करो भैया, चार भाजी बड़ा लगा दो। ठीक है भैया, अभी लगाऊं गरम गरम। ये लो भैया, गरम गरम भाजी बड़े। अरे यार अजय भाई, अपन नाश्तो तो खाई जाए, पर म्हारा कन पैसा तो है नहीं। अरे तू इतना क्यों घबराए यार, मैं है तो सरी, मैं है जब तक तू पैसा की टेंशन मत ले। क्यों विशाल? हाँ, हाँ, हाँ। खा, खा। खाओ, खाओ। यो खाने में ठंडा बाटलो मंगा लीजो। हाँ, हाँ। अरे भैया, एक काम करो, चार जगह चार समोसा और लगा दो। हाँ, हाँ, लगा दो, लगा दो। क्यों, आया कि नहीं मजा? अरे मजा आगा खाना में तो, नाश्ता में यार। और कई मंगवाए? असो करो, बाटल मंगा लो आज ठंडा की। ठीक है भैया, एक माजा की बाटल और लगा दो। ठीक है भैया। आ गया मजा। एक काम करो भैया, दो 20-20 वाली छोटी स्प्राइट और लगा दो। ठीक है भैया। ये लो भैया। चलो अब घर चला। अरे अजय भाई रुको, म्हारा कन पैसा नहीं, तम पैसे दे के जाजो। अरे तू घबराए क्यों है यार, चल। सुनो भैया, तमारा नाश्ता का और ठंडा का होगा 350 रुपया, लाओ दो। अरे टंकी कां है, अभी टंकी भूल ही जातो रे मैं। अरे भैया, हमारा कन तो नहीं है, तीन ही कन 350 रुपया। वो भैयो टंकी लेवे गयो नी, वो देगो पैसा। चलो। ये फंस गया सीएम। अरे इनका नाश्ता के चक्कर में टंकी भूल जातो मैं। अरे भैया रुको, कहाँ जा रहे हो? पैसा दे के जाओ नी। अरे भैया, काय का पैसा, नाश्ता का पैसा तुमने दे दिया नी। अरे भैया, उनने नाश्ता का पैसा थोड़ी दिया, उनने तो तुम्हारा नाम लियो कि वो टंकी वाला भैया नाश्ता का पैसा दे के जाएगा। लाओ दो। अरे बाप रे, ये दोस्त होन तो गद्दार निकले रे, इनने तो उल्टो म्हारे फंसा दियो। अरे भैया, अभी तो नहीं म्हारा कने पैसे, मैं तुम्हारे कल दे दूंगा। कई कल दे दूंगा? अरे भैया, तमारे जैसा कल देने वाला म्हाका कने गंज आए, तुम्हारा कने पैसा नहीं है नी, तो या टंकी दे दो और जाओ यहाँ से। अरे नहीं भैया, ये टंकी तमारे नहीं दूंगा मैं, बड़ी मुश्किल से मिली म्हारे ये एक टंकी, अब मैंने फाइनेंस से कराई है। अरे फाइनेंस से करवाई तो म्हारा माथे क्या, टंकी दे और जा यहाँ से, भरे करजे किस्त इकी। तो भाई के काल ले लीजो पैसा।